Music and checking microphone. Guess what? Hey. Awaco ni be mano i but dwe 7 me dwe ame otie iye ni, Ceng Arododo, oyaro cako mano kede birthday party, mano atin nyako ame oto lwongo be Acen Gift, amoso mano MC AC. Di oko jik kano, do be Ceng Sabiti oudo doko oyaro bedo kede mano toto Kumam, tie bino mano Women's Day, mano but dwe 8, ame neno be pwony, mano mon kede kope atot sana, ame ndie kede tamo lok be ret kuca. Amoso konatri, ribere en teko, Kumam Association Entebbe, en ame tie kelo ne wa mano Ceng Sabiti. Itunu be ber to geno kede Ceng Arododo kek, di do oko doko bakoba Ceng Sabiti, geno esawa 6, 6. Adwong mere be udo tienu mano Kisasi, i Satellite Hotel. Bia mano, onen be oriamunu kuno itek adikinicel. Gi apire tek tie be man me Ceng Arodo ni bia kumo cama acama kek, do Ceng Sabiti maki nade do 10,000 moro ame donyo i gate. Kame imito mesa me icuo kede dako, udo tie siling mano 50,000. Imitunu mesa me jo ongwon, udo tie siling mano 200,000. Aso cabo nen be omakerenu mano Kisasi, oyaro bedo tie mano kede toto Kumam, oyaro bedo kede paka Miss Teen ame obedo Kumam ikokome. Tuko oyaro bedo atot itek adikinicel, muziki kali kali. Ai itie winyo background kan, ngei angea be ceng ngono pat, mam iwinyo. Aso bia omakerenu mano Kisasi. Geno Ceng Arododo oko tieka atieka do amoso Ceng Sabiti. Amito waco ni be oto napunu gini, oto winyunu pwony, obedunu karacel, oriamunu bala wan Kumam. Pod otie checking a checking microphone kede muziki me ceng ngono. Aso. Pepe nyo, iwinyo? Mano Ceng Sabiti, mano Ceng Sabiti. Di oyaro geno Ceng Are, oko neno be oto tieka atieka, kame oyaro geno Ceng Arododo, oko neno be oto tieka atieka kuno.